Hambur beli la rehi nanu la acara Pamaringu Eti la YKB TV. Pandedi tarongu ya na pulu manang, malakata hamayang. Doa. Ama maningu la awang, wua kingga manangah matung, la dalu mbuhang manya parongu ya na pulu manang. Amin. Angu mbuhanggu la tamu ni Miri Yehu Karitu, na pulung na parongunda, weling la Pangirangu, kawudu 3 ndalar 5 lupa la ndalar 12. Na temana nggamu ya na maningu kanandingu na. Na ndalar 7, yedu ya kana papatandanda. Bawana, ambu kaka du wikimu la parihi papingu, weling la tuda na maninya la nyong. Karadaku nyawa i Miri, dangu marau nyawa na maakatu. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu. Na film Avengers, paninanya da tau maiha, na malawangnya i Thanos, na manjadi tau ndehamu. Na pawukuna i Thanos la film nuna, mahamu maya lati. I Thanos mbuhang nanya pamalundunya na pinu tana, weling na maparuha ya. Ia ba tu nanu, i Thanos na palaku ya na pawuku wikina. I Thanos na pambuta ya na ihi dangu na pinu tana. Dangu maluri kayataku na mieti parai ruku na palaku na maakat i Thanos. Angu mbuhanggu la tamu i Miri Yehu Karitu. Nggara ya na pakihana na seolah-olah na mahamu. Nyatana na paruha nanya na maninya. Ia duyaka na matulih ia na Pangirang iana. Panamu nanda kata ambu kaka du wikinda la parihi papingu weling la tuda na maninya. Na huri iana pakanabu nanya wikina nde na hamua. Kanadu ninya da jaga etina. Na tangar iana angu na patau dangu na paksai kiku nya nggara ia na pawuku wikina. Na huri iana nde na hamua. Kanadu nde na tangar ayapa. Na pingu dangu na hamu na angu na patau. Na pamiati ya na mahamu angu na pingu na angu na patau. Na pawua na i Miri nduma mbo daba na tau na papadikana. Na tau iana hama dunaka i Thanos kawai. Angu mbuhanggu la tamu i Miri Yehu Karitu. Nggara ya na papikirinda ningu maana na manjala. Ia duyaka nggara ya na papikirinda tapatakanya dangu tapabanjar wanya angunda patau. Ambu mangadat tu parongu ya na pani na patakana angunda patau. Kanadu na tau na maningu kanandingu. Nde ia baya ba ningu na patandana na mambai, ia ya ririhi na tau na mambuhang parongu ya nggara ya na papatakana angu na patau. Nuna ya na tau na mamangadatnya i Miri. Amin. Malakata hamayang. Miri, kapipiki ya na luri, na luri ma, la dalu mbuhang manya parongu ya. Nggara ya na papanina angu patau. Nduma hamu luri. Amin. Angu mbuhanggu. Yohu ena pulung ni Miri. Ambu marumbang du pa like ya, subscribe, dangu pabiarnya la angunda. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.